Oren, o. O. Nyaman na niya, no? Sabi da, e, alang gagalo, e, naku mang gagalo. Ang kapal da, Ray, Ray, kuanan mu la. Anong gagawa ke pung kay? Gagawa na ke pung pampayasok. Pampayasok, gamitan mi. Areta, o, kakapal da, o. Sobra, malaut ya mu, ne. Pota na, lapitan taya mu rin, e. Nanya dudu niyan? E, ing kapatad. Ing kapatad, pekisabian mi a parugong mayap. Bang kanita, tukyan na kami mu. E naman pala gana-ganang katutubu balu dong dakpan den. Itang honey, balu deng paikuanan. Delikadu, tatakut la, e. I mama, katuan na, pero e bisang mag-kay, mag-front kening pamangwa ming honey. Di kami mu bulub kanini na tol nang lagyu. Katukay me yan. Bornok. Katukay me. Bornok ya? Uwa. Wa. Katukay me. Diskarte na pala nini. Oras na kinyanan mu nitang payasok, anggang nang malyari, e ka pupulay. Mani siyempre, itamung unat, e tamu sane. Nung tutusin, anggang ila, e no man sane, e naman e gana-ganang katutubu sane. Basta't ing sikretu, e ka pupulay anggang nang malyari. Anggang kumanyan lapag ing katawan mu, e ka pupulay. Pero yaku magpayasok, ika, Bornok. Yaku ing talan king payasok a ini. Dana, ginawa ka naman ka na, o, sa akin. Naku, utang pentok. Patan mu muna ing kiling mamulay. Akit na ka kanyan deng kay, deng manalbe kekareng tropa keng bandang resettlement. O. Shout out mu na la. Wa. Ma. O. Shout out kareng kay, kareng tricycle boy. King nanu ita, king 15, ne, king Barangay Apalit. Basta reng anggang manalbe kekami, kasi deng mag-tricycle kasi, boy. Potay, dana ku a shout out, uling mangalbag. Barangay Apalit, kareng 15. TODA, TODA. Wa, TODA 15. O, TODA 15. Shout out kekayu, a. Palagi ku mag-share kareng content mi, a. Antini, turuanan ni mama makananing kukuang kay. Dodo, kay. Ano, tutukan. Para kekayu. Oreni reng kaya, ata sundalus, o. Tapang na ing camera. Ray, nung tatakut ka, pakalapit ken. Yaku, magaganaka ku mu keka. Pakalapit. Di kami namu ken. Tatakut ka, e. O, nanu ing sabi mu kanyan keng Mission Tam? Pakanya mu pala, mata mu rin. Ata ni Dana, pota pala magtukup yan. Nila latara mata. Kuya na. Mitaw yata, no? Mitaw na. Ali pa yata. Pota matda ini bigla, misal bagla rin. Kapalasay ka tarangkap. Amu. Oren, mamanyulapo na la. No, kanyitan tatalan ka ni. Kapalikap. O. Aliya, makapukul ya kayo. Amu, kaya tamu, ay. Ali, tap. Ali, tap. Oren, o. Lon yu naman. Yan, a. Kami yung pulo. Lon yu naman, abe. Lakas na lubra yan, no? Lon yu la, boss. Mas masikan ku lub, ma. E ku manggagalo, e. Yan, may kaya tamu, tol. Wala ko sana tanan, e, no? Ay. Oren, boss, lon yu la, boss, o. Lalam, siya pa lalam ka niyan. Ayan, lulto ne ito, o. O, sung tayang bagya. O, ayan po. Sabi da, e, alang gagalo, e, naku mang gagalo. Ang kapal da, Ray, Ray, kuanan mu la. Oren, o. Ayan, liras pa, boss. Yan, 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 o. Yan, o. Santing. Tana. Mama na lugabe na aku. Basta alang gagalo, anggang nang malyari. Amin mu ing diskarte ke. Hey, kapal da. Lon yu la, lon yu la, boss. Oren, o. O. Nyaman na niya, no? Oh, alright. Tama na, boys. Kanya-kanya la pung proteksyon. Ayan, o, lulto ne. Ay. Ayan, o, lon ye pu. Lulto ne. Ayan, o, lulto ne, lulto ne. Alus makalto ne, ala neng kay. Oyan, o. Oyan pu ing pangarapan. O? Nyaman na. Kitang timba. Oo. Dala kitang timba. Panya pu, panya pu. O, timba, timba, timba. Timba. Ay, nga, yu, love. Kami nga, kaya manggagalo. Itas me, Kap. Ayan. O, sige, sige. Sige. O, ini. Yan, ken. Nung e ka matapang, ini atalan mung timbang ini. Matapang ka lang ini. Mas kalub, kalub. Lolo lang ini. Ayan, o. Yan. O, sige. Linto ne laman, o. Diyos ko. Linto ne laman, kanyaman bagya. Dali, dali. Ita kaya, wa, papaligo. Asuk, o. Asuk, nanang ke. Ilaut me bagya, Kap. Ito, ito. Ito. Lalim mu takan. Ge, ge, ge. Ita timba, Brad. Anto na yu? Ay, mu. Tangkap. Kailangan masikan ka lub kin, ma, e. Aral nga pala. Lay ka. Pati ka bulub ken, e ka pwede. Ay, wa naman. Tapang ka, lenyo ko. Aba. Lenyo ko. Maratut nang lana, lugar niya na inapit. O, o, o. Tapusa pu. Ini, ini, ini. Kunin niya, kunin niya yung kalaban na yan. Yan. Baba niya pa, kunan kening pulut na. Kunan me pa yan, Kap. Antay, antay, Kap. Bulung, bulung. Bulung, sige, bulung. O, o. Ini, masira ya pu ining kay. Ini, e, bulung, bulung, bulung. Yan, yan. O. Pulut, yan ing pulut na. Aparte pa pala ing pulut. Aparte ke sa kanitsa, e. Bala ko kene, muli na ako pala. Yan, o. E, tol. Nagtagumpay. Nung pamanabu mung timba, nasan mu ken? Yabang na. Yaku mu megdala. Yung e dayo, tinuru na alang gagalo. Success. Ala mu meging, gamit ko. Dami, o. Ayan, o. Yan, o. Yan, Dok. Sabi niya, manginis, o. Manginis na rin, alwa ka rin.